عرض شود کی از اول شروع کنم، ولی اما نه که خلبان بو، در مورد خلبان فلان بوگم ده. آزاد بو، آزاد. انه در 5-6 ساعت، 50 و خوردی بیت بوگفتم، 5-6 ساعت. ولی شروع بوکونم فوران بودی که خود بوشو. شعر اصلاً حسی. فوران داره. شعر اصلاً خیلی استعداد داره. آره. استعداد شروع کنم که حاجی پیام آزادی باورده، اون غازیان شادی باورده. تا چوم واکفته تی قد قامت، ا کوچه میان بوبو قیامت. اینجا جالبه. واقعاً. عقاب تیزپرواز، خوش بمویی تی خانه. تی نوگلان شاد بود، تازه بزه جوانه. 10 سال جه امه دور بویی اکبر صیاد، تی نام امره همیشه بو یاد. تی نام مانستن تو بزرگی آقا اکبر. الله بدره تره تی زاکان ره با تی همسر. تو گل سرسبد آزادگانی آقا اکبر. تو مایه‌ی فخر غازیانی آقا اکبر. آفرین. تو غازیان سمبول آزادی بوبوستی. بیمیرم تره چی روحانی بوبوستی. هر جا کی بینیشتیم همیشه یاد تو بوسته. آیا تی دیل زندان مین امره خاسته؟ اگر امان ناز بالش بنامی زیر سر، تو شبان تی سر مانسته سنگ سر. تی غذا خوشک چوماق نان بو همیشه، همسنگریم مثل تو بو عین کلیشه. ای خودا، ای خودا، ای خودا، هر کی با تو سودا بوکوده ضرر نیده، هر کی با تو حرف بزه آزاده به. هر کی با تو سودا بوکوده ضرر نیده، هر کی با نام تو حرف بزه آزاده به. نام تو حرف بزه، اشتباه بو. امی آزاده پناه به تو ببرده، ای خودا، تی جلال ره شکر کی از ما نوکودی اونه جدا. بله، بله، بله. اما 10 سال به فکر تو بوبوستیم اکبر، ولی تو بویی به فکر چند نفر. تو اگر سرباز فداکار وطن بی در او میدان، تی پلاخورم یار تی جغلان در ا میدان. پر پیچ خودکه بوبوسته تی زاکان مدت 10 سال، با تی آزادی اوشان پر واکودد بال. اصلاً همون خود داستان داره. همون معنی داره، همون معنی داره. ها، راسته. تی شون مره خیلی جه ا کوچه بوشوده. با یاد تو، با اسم تو از دونیا بوشوده. چی تصادف، چی مریضی، چی شهادت، عروس و بوچون بوبوستیم در ا مدت. عروس و چی؟ عروس و بوچون بوبوستیم در ا مدت. ان خود معنی داره. چی عروسی، چی روبوسی، همه جا تره کودیم از دل دعا. تی براران همگی کلگیته گردن بوده 10 سال. تی براران همگی کلگیته گردن بوده 10 سال. تی پئر مثلاً خنده کوده، خنده‌ی بی‌حال. تی مار همیشه زانوی غم بغل بداشته، او قلب میان دانه‌ی اومید بکشته. تی دس‌براران، دوستان، یاران از دوری تو گریه کوده همیشه پنهان. ای مرد خودا، سرباز دین، عقاب ایران. ای مرد خودا، سرباز دین، عقاب ایران. تی جانفیشانی زنده کوده ایسلام و ایران. تی جانفیشانی زنده کوده ایسلام و ایران. شادیم همگی جه شادی تو پیله مردای اکبر. ده غصه بوشو، غم بوشو، ده نیگیمی وای اکبر. شادیم به خودا، شادی به اعلا برسه. تی گداییم ای خودا، امی صدا تره فرسه. ای خودا، ای خودا، ای خودا، همگی مخلص خانه‌ی توییم، همگی بنده و برده‌ی توییم. تی چوم گوشه مره نیگاه بوکون، همگی دردانه تو دوا بوکون. امی آزادیه تو پناه بوکون، الباقی اسیرانه آزاد بوکون. اشه همه 69.